Mapokola ba Mandanga ni mavigilanti ba swala majanki ba babeli. Ki na wa mina mani ka bujesha, denkula, dedela, duduntangi, Zuha Wena. Ka lizazi la Mubulo, mapokola ku itusa ba ZANIS ni ba Zuha Wena TV ne ba announce kuli ku na ni recruitment ya ba ZAF, ba ba itakaleza ne ba bulelezwi kuli ba ise lipampili za bona. Soka ni Kayawe, kakuli bona ba isepile hahulu kwa mabilo, ba isa mapampili, mi ka litoto zwa mukelekele wa ona mabizo ya ba ipumana fateni, mi ba bizwa kuli ba ye kwa stadium, ili kona kwa libapalelo la mbola. Ha ba yo fita, ba bulelelwa kuli ba tokwa ku maima a eza 1000 kilometers ka CFCS. Soka ni Kayawe ba inata fa sifuba ba li, "Ki lipapali zeo, zeo ki mezi a ku nwa ku luna," kakuli bona micaha ba twaezi ku matisa tunamani, lipizi, mane ni lingongola mwa Liuwa National Park. Micaha ba kala ku mata, mi ka luli luli ba pinda micaha kaufela be ne ba mata ni bona, mi mane mo ne ba mata micaha ne ku bonahala inge sitima sa Mulobezi se si kumuhile seat belt. Micaha ba yo punyuha, ha ba yo fita kwa siyala mane mazazi kuli bane ba ba taha mwa mulaho ba to punya. Mapokola ba bamba toka, mi ba taha ku bona. Ba taha straight. Soka ni Kayawe ba nahana inge kuli ne ba to fiwa mupuzo, kakuli ba pumbuze hahulu mashabati. Micaha ba, ha ba to komoka ya kuli mapokola ba taha fela fa miambo ya bona ni ku ba koleka mawenge. Soka a komoka, mi a buza, a li, "Bwana, bwana, ni fosizeñi?" Pokola yena u utwa Silozi, a mu tolokela, a li, "Ne lu bata majanki ba ba katalize mwa Mandanga mo. Lu utwile kuli majanki ba na ni hahulu ni lubilo. Ki ona mufuta o ne lu bata ku swala majanki ni ku ba ziba ka ona. Cwale mina mu punyuhile, ki mina majanki be ne lu bata." Kayawe ni Soka ba kala ku situwa sililo, mi mupokola a mu tela hape a mu buza, "Ndiwe ndani?" Soka, Sinyanja ha si utwi, a nahana inge kuli ne ba mu buza kuli ki wena Dani. Yena a hana, mi foo a hupula kuli a cince mabizo, a utwise kuli ki Mubemba, mwendi ba ka mu shwela makeke. Mi a li, "No, sir, I'm not Dani, ndine Zulu." Mupokola a utwa inge kuli Soka n'a talusa kuli mupokola yo alibe nzelu. Ba mu beya mabaka, ku mu washa mabaka. Soka a welela, mi Kayawe a kena kwateni kuli a tuse mulwana hae, mi a li, "Bwana, bwana, this one, I'm Soka, bwana." Mupokola ni yena hape a nahana inge kuli Kayawe n'a mu bulelela kuli wa mu soka, a mu buza, a li, "Iwe, mufana iwe, ukamba ati usoka ine?" Hape Kayawe a lumela ati, "Yes, bwana, this one, I'm Soka." Mabaka ku Kayawe, mabaka ku Kayawe. Micaha ba, ha lu bulela fa, ba inzi kwa madripu. Jaguar, kwa twa ku mu kwaluzi studio ye nca kafa kwa Mulambwa, ha mu to tima kwa kamera kwanu. Mu no ezanga lika kapili, nto malaiti a ka ya, mu teelezange mutu ha ku bulelela wa. So wa bona, ne ni ku bulelela, ku na ni load shedding.